Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Аоперативтә хҳәаа». Уа шәара ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспублика аҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи ртәы. Аҟәа араион аҟны инхо ауаҩы имаҷымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар ахьидырбалаз инамаданы иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәшара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа аԥҵарамза 11 рзы имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит 1945 шықәса рзы ииз Џьамфер-оглы Наиль Хакы-иԥа. Ешыра ақыҭан Уаз-Абаа амҩаҟны игылоу иаанкылаз инхарҭа ҭыԥ анеимырда, ауадақәа руак аҟны иԥшаан ахәашьац ԥшшәи афҩы ҷыдеи змаз амаҭәашьар згәылаԥсаз асаркьалых банкақәа 10-и аихатәы бидони. Илыргаз зегьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр ахь инашьҭын. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, атәылауаҩ Џьамфер-оглы иҩны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу ауп, иара акапан иартәеит 3 килаки бжаки. Аҳҭнықалақь аҟны инхо ауаҩы ииуз ацәгьоуразы аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит 1989 шықәса рзы ииз Кәыркәынаа Адгәыр Руслан-иԥа. Уи хаҭала данеимырда амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит, анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Атәылауаҩ Кәыркәынаа иганахьала Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, аусеилыргара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура аҩызазы аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит Лада Ешыра ақыҭа инхоз 1975 шықәса рзы ииз Папба Алхас Дмитри-иԥа. Иара идырбалеит изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Ари афакт азы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Папба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аусбарҭа Аҟәа инхо 1989 шықәса рзы ииз Гамгиа Руслан Гиви-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Гамгиа изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Хаҭала иеимдараан идбалаз амаҭәашьар Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҭҵаан. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Аҟәа ақалақь аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1997 шықәса рзы ииз Аҩӡба Беслан Џьоник-иԥа. Иаанкылаз атәылауаҩ идырбалеит ацеллофантә еилаҳәара иҭаԥсаз амаҭәашьар, уи аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны игәаҭан, уа иҟаҵаз алкаақәа инақәыршәаны илыргаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана ауп. Аҩӡба ареспублика акодекс 45-тәи ахәҭа аилагаразы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Арҩашьыга алгара афакт азы зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан инхо ауаҩы хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар идырбалеит. 1995 шықәса рзы ииз Гамгиа Дмитри Виачеслав-иԥа Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан дааныркылеит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ хаҭала иеимдараан идырбалеит 8 граммк рҟынӡа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Уажәазы Дмитри Гамгиа изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дахьыҟаз административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазара афакт азы аусеилыргара иацҵоуп. Очамчыра араион Лабра ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәшара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит Ҷлоу ақыҭан инхо 1981 шықәса рзы ииз Алҭеиба Алмасхан Артиом-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ амилициа аусзуҩцәа идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу, уи иара иаахәаны иҵәахны иман. Алмасхан Алҭеиба макьана административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп ареспублика акодекс 45-тәи ахәҭа аилагаразы, хықәкыла иуҳәозар, арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟоу, дыҟаму аилкааразы амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ахьцәикыз азы. Иара убасгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аилыркаара аҟәша атәылауаҩ Алҭеиба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Маҷараҟны дааныркылеит 1996 шықәса рзы ииз Капкушев Мириан Мураҭ-иԥа. Иаанкылаз идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана згәылаԥсаз ақьаад еилаҳәара. Уи азын иара иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Капкушев аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гагра араион Бзыԥ аҳаблан инхоз, 1964 шықәса рзы ииз Барцыц Виктор Алексеи-иԥа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Бзыԥ аҟны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшеи русзуҩцәа дааныркылеит. Иаанкылаз Барцыц идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана, ихаҭагьы идырбалаз амаҭәашьар аиԥш зеиԥшу аҩыза даханы дыҟан. Виктор Барцыц иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Ҳазҭоу ашықәс абҵарамза 11 рзы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша 1996 шықәса рзы ииз Проскурин Владислав Сергеи-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Проскурин Пицунда ақалақь Агрба ихьӡ зху амҩаҟны игылоу инхарҭа ҭыԥ анеимырда, аоперативтә усзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Владислав Проскурин изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дахьыҟаз азы административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиҟәша, иара убасгьы Пицунда ақалақь аҟны инхоз, 1980 шықәса рзы ииз Колесников Виачеслав Виачеслав-иԥа иганахьала абҵарамза 11 рзы ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Колесников Ареспублика Аԥсны азакәан еилаганы, изакәанымкәа иаахәаны иҵәахны иман Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны излашьақәдыргылаз ала арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Арҩашьыгатә маҭәашьар атәылауаҩ Колесников идырбалеит Пицундатәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа русзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усқәа раан, иаанкылаз ихаҭагьы зыӡбахә ҳәоу арҩашьыгатә маҭәашьар аҩыза идкыланы дыҟан. Ҳазҭоу ашықәс абҵарамза 12 рзы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала Жәандриԥшь ақыҭан инхоз, 1983 шықәса рзы ииз Гәынба Малхаз Руслан-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Гәынба Малхаз даанкылан Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә информациа ала аусмҩаԥгатәқәа анынарыгӡоз аамҭазы. Иаанкылаз атәылауаҩ идырбалеит аҵиаа ахылҵшьҭра змоу амаҭәашьар згәылаԥсаз ацеллофантә еилаҳәара, аекспертцәа иҟарҵаз алкаақәа инақәыршәаны илыргаз амаҭәашьар арҩашьыгатә каннабис ауп, акапан акәзар, 22 грамм еиҳан. Малхаз Гәынба ихьырхәрышьазы азҵаара аӡбара иаҿуп. Аԥсны иахьаҵанакуа иахәҭоу ашәҟәы ацымкәа, злагаҩагара азин иҟам аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин идырбалеит Аҟәа араион Лада Иашҭхәа ақыҭан инхо, 1992 шықәса рзы ииз Аҩӡба Вадим Едуард-иԥа. Атәылауаҩ Аҩӡба ззин ыҟам амаҭәашьар, еиқәа аџьыбаҟны ацеллофантә еилаҳәара иҭаҵаны иҵәахны имаз амилициа усзуҩцәа хаҭала иеимдараан иԥшааны илыргеит. Вадим Аҩӡба иганахьала Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Мысра аҟны дааныркылеит ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо усбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа Лабра ақыҭан еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан автомашьына Lexus ала иҟаз Очамчыра араион Араду ақыҭан инхоз 1986 шықәса рзы ииз Џьелиа Альберт Рустам-иԥа. Ашаҳаҭцәа алархәны имҩаԥгаз автотранспорт аимдараан иԥшаан аа-патронк зпатронҭра изҭаз атапанча Берета. Аекспертцәа иҟарҵаз алкаа инақәыршәаны илыргаз атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымца бџьари аџьаԥҳани раахәара рымазааразы ҳазҭоу ашықәс абҵарамза 12 рзы атәылауаҩ Џьелиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркын. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аилыркаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ахара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ареспублика амҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроуи административ зинеилагарақәа ртәы аинформациа. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара, рықәымныҟәара, ауаажәларратә зин аԥҵара аганахьала апрофилактикатә усқәа хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә автоинспекциеи, аппарат хада аиҟәшеи, ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәеи амҩаду хадеи иара убасгьы Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟны есыҽны ареидтә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Астационартә ԥыԥшырҭақәеи амҩагәаҭаратә гәыԥқәеи реиҭаҵырҭа хырхарҭақәа имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылоу аплани аграфики инақәыршәаны имҩаԥыргоит. Амҩатә ԥҟарақәа реилагара арԥшра иазырхаз ареидтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан, амҩатә ԥҟарақәа реилагара иазырхаз административтә зинеилагарақәа 1347-ҩык ашәҟәы иҭагалан. 56-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ыжәны амашьына ԥсҟы ахьыркыз азы административтә хьырхәра иақәыршәоуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиаразы.